Thagau chu taksa panglo ah a thi a, a thi zia gual ah chun, nasep le thagau a, ginna panglo ah a thi a ti gen thei ding a ka um ziakin ka kipâk a. A masa hin nasep panglo ginna i ka va gen nuam a, nasep panglo ginna te va etsanna dingin a masa ah chun, Anania leh Saphira nasepte thu ngana ka gen ahileh, Anania leh Saphira sawlchâk pawlte tawh a la sêm khawm ngei dingin ginchâk a um a, kei va ngaitua daw ding. A nasep khawm uh hile le, lo a zuak ua a man piak in phat a Pathian kiang ua la khan a kim khat ah in khu va kim a na kam ki ta a. Zia a sep uh a ginna va zia hi nasep a zawk talo in, zia gual a khan a nu le thina a tuak ta. Panina ah chun, nasep, a ginnau nasep tawh sêm khawm lo ti ka gen kit a ding a, tekhin thu Jesu Khrista'n a la genna khan talent thu a la genna hin, talent 5 a hawk lawi a um a, pani a hawk lawi a um a. Hiti haw lak ah khan talent 1 chang pa kha sum sukpun dingin a la pia. Ama'n sukpung lo in a pu hung ding le a he ngal a, ama'n a pu hin ei hung gen teitei ding, ei hung don teitei ding ti le a he ngal a, he nasapi ah khan a sum kha sukpung lo in a la um a. Ama thiam a, a pu hung phat ah khan thiam a kichan teitei nalai a, thiam a kichan a pu'n bang a gen tam a ti leh, ama hi a sum nei suk kha lâk piak unlang, talent 10 nei pa kiang ah khan pia in, a nei suk zosia lâk piak unlang, a nei lamte kiang ah pia ve ta ding a ti. Mathai bung 25-na khan i mu. Zia gual ah hin talent sukpung lo pa gual ah ei um le ding hile, ginna nasep tawh i sep phot lo chun ama gual ah hin i Pa Pathian in i lamtuak ding, ei pui a hung ni ama i lamtuak ding kha hileh, sukpun leh sep tawh i la nei lo ua hileh, eihaw Khristian hinkhua le a thawn hi ding ahi chu i vak tak ahi. Zia gual chun khat chu ahi kit le, ginna a nasep khawmte chu i het theina ding un, pakhatna ah chun, Noa hin a ginna ziakin Pathian thugen a ngen a, kum 100 jen hi kuang a tu, zia kuang a tu chu a insung mi ni giat kha hukdam in a la um ta a, tuisâng len a khan. Hi chu ama ginna hi, a ginna ziakin guangguatupa a guat in a um ta, ama a pat hin, tulai khangthak tulai hun ah hinle, Khristian insungte hi Noa gual in, nasep a sêm khawmte chu zia gual in chu Noa gual in ti hi i kidoisaknau le hi. A nina ah chun Abraham hin a ginna ziak a hin nasep tawh a sêm khawm ah, a ginna hi dikna a ngai ahi ta. Hebru bung 11 châng 19-na chun, Pathian hi a thisa hung thokit taktak ahi ti a taksan ziak ah chun, ama hi a ginna a chapa kha le a thi leh le hung thokit ngei hi ti gual ah khan, zia gual ma ma chun a chapa hi a thisa tawh bang in a hung kit a. Zia gual ah chun eihaw tu hun ah hin eihaw gingtute hile, Lalpa thupiak chu bang hem eihaw i gen ding uh? Mark bung 12-na a gen thupiak chu, Lalpa la Pathian chu la lungthim zosia'n, la lunggil zosia'n, la hâtna zosia'n, thagau zosia'n la he tak in a he a ti. A sisa tung ding theipa leh a sisa siam thak kit thei leh hung tung ding kit theipa chu i taksan u, i gin u i he ti u ahileh, eihaw chu ginna nasep tawh sêm khawm chu hi ding i hiu a. Thagau panglo ah taksa thisa ahi gual ah chun i sep khawm lo ua hileh, i thagau, nasep panglo ah ginna chu a thi hi ding i hiu a. Ziaziak ah chun tuni hin zia thu, ginna thu